Fröger hebbt wi usen eisten Börgermester hier in Menden, de heet Dokter Oberhus. De hett de Besengarre hier in Menden inföhrt. Un zwar, dor kregen se alle so 'ne Mütze. Ünner annern weer dor ok Bergmanns Ditz bi. De föhr de Köttelkar. Un dann wurren fröger de Peere, vandage gifft 't jo keine Spatzen mehr, dat sik de Dinger ok opsammeln können vandage. Vandage sünd de Spatzen all reke. Un do hett de Ditz immer de Köttelkar immer ferrig maket un do hett he för jeden Gartenbesitzer, hett he seggt: Höör mal, wenn du van mi eine Kar Köttel hebben west, musst du 50 Pennig gieven. Ja, Ditz, kumm, bring se. Dann kemen se un brechten se em op dem Feld drop. Ünner annern, op einmal starv Ditz siene Fro. Un do wunnen he ganz alleine im Huse. Un do seggt miene Mutter: Wo 19 eet, dor köönt ok 20 eten. Na ja, seggt miene Mutter, dann laat den Ditz doch eten bi us, vi hen fröger Peerd, dor hebbt wi den Peerestall so 'ne Wohnung van maket. Un op einmal trock de Bergmanns Ditz van de Wilhelmstrate bi us in de Kapellenstrate dor rin. Un wat meint, wat de meek? De do Hünne slachten. Do seggt mien Broer för mi, use Jupp, den de Nazis vergast hett, seggt he för mi: Du, de Ditz, du, de nimmt en Stück Wurst dör de Döör, dann hett he den Hamer un dann slett he den Rüen vör'n Kopp un dann seggt he: So, du höörst mi. Do hett he'n rintrocken. Un mien Broer, de vertellt dat miene Mutter. Do seggt miene Mutter: Höört mal, Bergmann, ji mutt uttrecken. Hünneslechter kann ik hier bi us op'm Hoff nit gebruken. Also, Bergmann, ji mutt uttrecken. Ji mutt in't Waisenhuus. Dor was de Vader drin un Ditz was ok drin.